Mon ti a kontan avan envit Nicolas koze, avan mon envit Nicolas konman nou premye dimoun ki pou koze aswar, pri Wavel Ramkalawan, akoz i annan keksoz ki ti a kontan dir zot. Mon bann zanmi, bonn apremidi. Zot konnen, yer swar, La Digue, in ariv en aksidan trazik. E mon krwar ki, silvouple, silans, silvouple. OK? Mon krwar letan i ariv en trazedi dan nou pei, nou tou nou bezwen montre sa solidarite. In annan en pti bato ki'n koule, me malerezman in annan plizyer dimoun ki'n mor. Nou remersye Bondye ki i annan trwa parmi zot ki'n nobou sov zot lavi. E parmi enn sa bann garson ki'n sov son lavi, i enn nou aktivis dan distrik Mont Fleuri. Me malerezman son madanm, li in perdi lavi. E se pour sa rezon ki apremidi zot pa pou war Jean-François, akoz Jean-François i kot sa fanmir la letan nou pe koze. Me alor, lefe ki i annan sa trazedi, i en moman tristes pour nou tou. Alor nou montre nou solidarite avek bann fanmir ki an dey, bann fanmir ki pe pas dan sa moman soufrans. E mon pou demande ki nou gard en moman silans avan ki nou konmans nou miting, pour nou non selman mazin bann fanmir ki dan sa soufrans, me pour nou mazin osi bann dimoun ki'n perdi zot lavi. E dan nou leker, dan nou prop fason, remersye Bondye pour sa trwa ki'n sov zot lavi. Zot lavi in ganny sove. Alor mon ti ava demann silans total lo lapar nou tou pour sa trazedi ki'n arive yer swar. Pa koze! Nou pou kondann li apre. Master koze ou. Pardon. Tok, tok. Mersi bokou. Yes, Father. Yes, Father!